سی کو، بشلی دیگه تشنگی، اینا. خر فروشیه، خر فروشیه. فروشیه برادر. لالا! بله. لالا! بله. چی فروشیه؟ بس تا که اینجیگا نه میام. ما بخوریم. بیا دیگه لالا، ما یک ساعته معطلم. لالا دگه پیش همی گوسپندا کامیاب بگذار، بگذاشتم که حیوانا تشنگی بشلیده بود. بله، مونده نباشی لالا، مونده نباشی. زنده باشی لالا. چطوری لالا، خیریت، بخیری؟ یا راست، خیریت. جان تو جوره؟ خب، چی گفتی می‌فروشم لالا؟ ها؟ می‌فروشی؟ خر فروشیه. آه، از کجا هستی لالا؟ پرسیدن مه سرا خو. پرسیدن عیبی نباشه دیگه. سلامت باشیم، عیبی باشه. سرا شما به کجایه؟ کی؟ به قلعه ما. چی میگی لالا؟ از سرا خو، به قلعه ما. قلعه شما خو، اصلی قلعه شما کجایه؟ قلعه اصلی ما؟ آه. قلعه اصلی ما به پالو چیزه. صبر کو تو. پالو سیا چلسنگ. بچه کینی؟ کی؟ بچه کینی؟ بچه رمضان، بچه نه، صبر کو، اسم ببوم رمضان ناینایه. خب. بفهمیدی؟ خب. تفلص ما چیزه، بیدشتی. تخلص شما. آه. تفلص شما نه، تخلص شما. چیز، نه، بیدشتی نه، چیز. برار، ازی گپا لالا نگو، اسم خود تو چیه؟ گیلک. گیلک؟ آه، ولد منجورک. خوبه، ولد منجورک. آه. پیار تو یعنی منجورک نوم داشته؟ نه، ولد ببو میشه. آه. اسم پیارم کندل، ولد شیردل، ببوم منجورک. آه برار دیگه، همی رقم برار، اگه میخری بخر. برار ازی گپا نکو، ای ر قیمت کو که چنده قیمت ازی، نه برار خوبه. 6150. چنده؟ 6 تا 150. همی تو 6 تا 150؟ آه، چرا، چه کار شده؟ برار خر به گردی مال، از لاغری را رفته نمیتونه، تو میگی 6150. 6150 خیلی پوله. 6150 والا به تو موتر میده. بس بس، به خدا فرغون حل ده نمیدم به تو. آه، بم رفع بشی که نمیدم. چند می؟ خب حالا گپ ازی 1000 روپیه و 500 روپیه نیه، گپ ازی بزن که ای تو به ما بفروشی، ضمانتی دری به ما بدی یا نه؟ ضمانت کی؟ ضمانت همی خر که تو به مه میفروشی، کنال از دست تو خطا می‌خوره، دلتر بزی صاحب پیدا میشه، زد همی تو بجونده بشی. از کجا جوندم برار، خر از منه. همی حیوان مثل خر وری تا شم شفتل بار می‌کردم میاوردم، ما خاطر ما ای مسئله خو بریم. تو همالی اصلی قلعه خور بلد نی، تو میگی به قلعه خونه، مه چی می‌فهمم تو به کدو قلعه‌یی؟ به کدو قلعه؟ تو اگر دزد نبشی، تو باید قلعه خور آدرس بدی که کجایه. همی قلعه ما نگفتم؟ سیا چلسنگ. سیا چلسنگ، تو گپا می‌زنی که چی بگم، اگه ضامنی داری که می از تو بخرم. آه، ضامن مه. برار کار خو، ضمانت تور کی بکنه؟ ضمانت خود مه ننه مه. آه. اگر ضامنی داری مه می‌خرم. به چند می‌خری؟ به چند گفتی؟ 6 تا 1.5. نه، خیلی. چند می؟ ضامنی اگه دیشته بشی، به شرطی که دق نشی، ای ر از تو به 4000 می‌خرم. ضامن منم دیگه. نه، ضامن تو نی. آه. ضمانت تور کی بکنه؟ ضمانت من؟ آه. ننه مه. خب دیگه، مه ننه تو را کجا پیدا کنم؟ والا ننه مه به سرایه. برو لالا، برو. اگر ضامنی داری که مه مایوم. نه، برو. را رفتن نمی‌تونه گوشنگی. بله آ. بفروشی، چه کو، از لاغری. همی خر فروشیه، همی خر فروشیه. ما مای مقل خو بار کنیم بریم به شهر، همی فروشیه. لالا می‌خری برار؟ سلام علیکم، مونده نباشی. وعلیکم سلام. فروشیه برار. خیره. ها؟ خر. چی؟ خر فروشیه. ها دگه پس همی خر، دگه چیزی کی گیره، اینجیگا چیه؟ تو از کجا هستی برار؟ ما از سیا چلسنگ، قلعه ما. خر بیاردی اینجیگا میفروشی؟ بله آ، میتا میفروشین دیگه، خاطری که به گنج برم سرم شیرینی میمیلیدم. چند قیمت کدی خر؟ والا 6 تا 1.5. ها؟ 6 تا 1.5. چی 6 تا 1.5؟ 6150. پالون هم نداره کو. میخ طبیله خر و کله خلط. محکم شد مردی و خطا ده. کله مه کله نیه، کله گوه. یار، معلوم داره که کله تو کله گو هم بدتره، بازم کله گو میشکنه. راست میگه، زنده باشه. کله تو بازم به دم میخ طبیله تاب داره. بله آ. تو بچه کی هستی؟ اسم تو چیه؟ کی، اسم من؟ آه. من تفلص خور بگم؟ تفلص؟ آه. اسم خود. اسم ببو مه رمضان ناینایه، اسم خود مه گیلک ولد کندل. اسم مرم رمضان نام داره، نواسه رمضان ناینای. نه بابا. بله آ. ما به قلعه خو یک رمضان اشکنی دیشتیم بابا، بیچاره خدا بیامرز، گو لغت زد بمرد. ببو تو چیکار شد؟ کی؟ بی‌بی تو زنده؟ حیاته. حیاته؟ ها، بی‌بی ما به حیاته. صحیح. حالی خر مردنی خور آخری چند گفتی؟ کی، آخری؟ آ. به کل پینجه ای فدای سر تو. بیخی خیلی مراعات کردی. که چند مرا چه؟ شیش هزار یک و نیم صد گفتی؟ نه، سیدی، پینجه ای کو هیچی. گیر بم 3000 مایم برار. به 3000 به تو کلاهی نمیدن که بری کله کل خور بپوشی که زمستون مثل کدو تنبلی بری یخ نزنه برار. همین نیم ساعت پیشتر یک مرتکه که گفتک ضمانت بده، گفتک به 4000 و الی مایم. خب چه ندادی؟ خو ضمانت مایه، گفتم بیا برین دم سرا ننه من ضمانت من می‌کنه. تو ضامن هم نداری، کسر هم تا ده ما نمی‌شناسی. نه، چی می‌شناسم برار؟ اینجیگا خونه خوش. خر شاید تو دزدی کرده باشی. کجا دزدی کرده؟ دزدی، ما دزدم؟ چی بفهمم، تور چی می‌شناسم که دزی یا نی؟ اصلاً تو دز بدیدی بیاره خر اینجیگا جیغ کشه که ای می‌فروشین؟ آ، آ. البته تو از او دزایی. تو از ای دزایی که نی ضامنی داری نی دیگه داری، خر بله، بله، فقط میگی خر به من می‌خره که تو خر به سر ضمانت تو کو خری از من نمی‌خری. های الاغ تو با هم به استخون. خب خری دیگه، راست میگی راستی الاغه. وای، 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 چرا الاغ میگی برار؟ خو خر و الاغ یکیه، اما تو شاید ای خیال الاغه که. ها، به چند می برار؟ ضمانت ندی بالا یک سوری کای هم نمام کاکا، یک سوری کای 100 روپیه. آره بالا سر خور بشور برار. برو کاکا، خاطر خدا، یک خر ما به جنجال بفتیم اینجا. حالی از تو بخرم، بعد می‌بینی دیرتر بند دست منه نفر بیامد بگیره که ای خر از کی خریدی، کو بله. نفر تو را کجا پیدا کنم؟ چه عتیقه! وای، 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 خدا، مردنی را که از سر کدو زمین مسلمان وا کرده، بیارده حالا به ما بفروشه. بیایم اینجیگا سر خو 5 دقیقه بگذارم که هلاک شدم من. بیا باری من نره دیگه، اینجا سر خو می‌گذارم خو شم. میخ طویلی تو رم زیر سر خو می‌کنم. خر یله داده، ای از کیه استه یارب؟ هیچ کس هم معلوم نمیشه، ای خرم یله داده، یعنی چی؟ بیا. بیا. یعنی خیلی ما گردن ما بند باشه، می همسایه ها اگه می ته خره داشته باشه، یک شاید داشته باشه، اقلها دیگه آماده باشه. اینجا خیلیتی عباس، بس کار. همی خر به نظر تو... خر خریدی؟ دیگه ماما خر خریدی، تبریک باشه. زنده باشی. نه، نخریدم. کجا بود؟ همی خر آشنا به نظر تو نیه؟ چی؟ همی خر. نه، اولی باره که تا منطقه می‌بینم می ته خره. ای بیافتم تا کوچه باغ. همالی میامدم که برم رو به باغچه، قراری کرده ای میته به تا کوچه باغ پته بی. من هرچی بری بری سیر کردم، صاحبی معلوم نشو، گفتم یارب ای کی باشه. پس ای خر از کینه کجی؟ گردن ما بند میشه، اقلین به خبر باشه که بیافتی ها؟ آ. بچه یاد من کنم نمی‌شناسم، آشنا نیه به پیش من. عباس، یک دم ما دوست به جلو نرو. اختیار آره، خود ما داری به تو کجی جو. گفتم. یک کاری کن. آ. حالا که دیگه برو به سرا. آ. یک روز دو روز نگاه دار، صاحبی بلکن پیدا شه. اگه نه ما پیدا نشد از می؟ پیدا نشد، برو به گنج به خو بفروش. خوب. آ، همینجا گاهی می ته جیغ کشیده برو تا در سرا خو. خوبه. بگو خر بیافتم، از کینه، خر کی گم کرد. آ دیگه. شا. برو. شا، شا. این پالونی هم هسته. بیا، شا، شا. کجی؟ ها؟ ای که بیافتی میخ طویله هم خودی بود؟ آ، بیا می میخ طویله خودی بود. یاره 100 فیصد ای از امو غلا بالا میخ کده بوده، خود خور بکنده تا برا زده. ماما می گپ به طور زدم. او خیر باشه، اگر نمی، 1000 ما مایی بده مامایی. نه برو جو، نمی‌فروشم. به 1000 از تو می‌خرم کجی. به 10,000 از تو. به 10,000؟ آ دیگه. نه کجی جو، با یک کریم از او خوبه. ده تا خر بار کش می‌کنه. خو کجی جو، تو می چی کار کنی؟ من ایت گاهی علف می‌برم خونه، هیزم می‌برم. برو جو، 10,000 می‌فروشم. نه نمام به 10,000، کی خر به 10,000 بخره؟ بابا، ای به کجا رفت؟ من 5 دقیقه خو بردم اینجا. لالا جان، سلام علیکم، مانده نباشیم برار. خیلی سلامت. ببخشیم برار. بله لالا. او چرا برار مثل مرغ بری پس میری؟ کم اینجا بست، گپ از تو پرسان می‌کنم برار. چه کاره لالا، چرا می‌زنی؟ تو چه پس میری؟ خب بگین چی گپه؟ برار جان، گپ خوبه. یه خر ندیدی؟ خری؟ ها. ندیدم، نه. خر میخ طویلی تنو سرخ به گردنیو. ندیدم، نه لالا. پالون هم نیش، بی پالون بود. گم شده؟ بله یا. ها، ما می پینتر برار مونده شدم، خر فروشی بودک. مونده شدم، انه برفتم همی چینگ زمین می دوگاه سر خو بگذاشتم که خو شم 5 دقیقه، میخ طویلی خرم به زیر سر من بودک. یک بار مچم خطا داده خور به کدو قبرستون تیره برفته. یاری ندیدم لالا. خر می‌فروشین شما؟ بله، نه، من خر فروشی ندارم. همور داشتیم، ما به هستی و نیستی خو همو خر داشتیم. اونم ماستین بفروشین؟ ماستیم بفروشیم ما. او هم پیش شما گم شد؟ بله یا برار من. خو شما ایشته خر می‌فروشین که یک خر هوش کده نتونستین، پیش شما گم شد؟ برار من، بیدارخویی یک چیز خیلی گنده‌یه. خداوند آدم بیدارخو نکنه، بفهمیدی؟ من دیشب تا به گل صبح خوده ننه خو نون پخته داشتم واسطه به سرا همسایه ما خیراته صبحانه صبا. انه به خاطر امو انه خوده ننه خو کمک می‌کردم، خلاص شد. انه بیدارخو بودم، انه بیامدم صحرا که سر خو بگذاشتم، انه چه شده، خر گم شد. یاری لالا، ما که به گپا تو نفهمیدم. یک دم میگی نون پخته، یک دم میگی بیدارخویی. چی میگی لالا تو؟ با ما که کسیر ندیدم که طرف شوی نون پخته کنه. بابا، واسطه که به همسایه ما، حال برار گپ نکشی خی تو خان. همی خر ندیدی؟ ندیدم، نه لالا، خر ندیدم. اگه بدیدی برار، همی شماره من زنگ بزی، بفهمیدی؟ ها. شماره تو زنگ ها، زنگ بزی. بده شماره خور. کی؟ شماره خور بگو. شماره به پیش ننه منه، نداری شماره ننه من؟ برو لالا، رد کار خو برو. تیر اسب اجل تو هم بخوری به خیر خوشی. برادر آقا، یه خر ندیدی؟ بله، خر موشی.